Azul fell-awen, azul d aḥmayan, wid aɣ-iḥemmlen, wid aɣ-d-itabaɛen. Azul, azul, azul. Aql-aɣ-id deg yiwen umkan d lɛali-s. Yiwen umkan i ḥemmleɣ ad ttruḥeɣ ad ttɣimaɣ dagi. Ismektay-aɣ-id tamurt taqbaylit, bien sûr. Bɣiɣ kan ass-agi ad d-smektiɣ aṭas, aṭas lɛibad ɣef l'Angleterre, asmi yella di London Mass Ferḥat Mhenni, asmi i wen-d-idumundi i tmurt taqbaylit, ad ẓren belli les visionnaires, les visionnaires, yeɛni, ils sont pas, ils sont rares, mais llan quand même les visionnaires i d-ihedren ɣef ccɣel-agi uɣur tetteddu. Ferḥat, il a senti ça, ça fait longtemps i iḥuss belli tamurt taqbaylit ad ẓedmen fell-as, ad kecmen s ixxamen. Comme ass-agi ruḥen ar uxxam n uqcic-agi, qqaren-as, aqcic-agi ahat tessnem-t, Iɛeẓẓugen, Crif Raken, dans la maison familiale, au village At Buɛedda, At Buɛedda-agi, Iɛeẓẓugen, lɛerc, a été perquisitionné par huit policiers algériens, hier mardi 12 octobre. Donc, aqcic-agi, Crif Raken-agi, ruḥen-as s axxam, incroyable, c'est pour, daymi wen-yenna Ferḥat i lweqt-nni, justement, daymi wen-nniɣ yettmeyyiz mliḥ, mliḥ, c'est un visionnaire, yeẓra d acu d-iteddun i tmurt taqbaylit. Donc, acu xedmen? Ruḥen, atan tura ad ttawin arrac-nneɣ, ara ttawin arrac-nneɣ s uyennat ar leḥbus, ara ttawin arrac-nneɣ, ara ssexlaɛen tiwaculin-nsen, ad sen-ẓedmen s ixxamen. Iḍelli, send iḍelli diɣ yiwen uqcic, ẓedmen la BRI, sexlaɛen lǧiran, sexlaɛen les voisins, sexlaɛen arraw-is, sexlaɛen tout le monde. Sexlaɛen tout le monde ɣef uyennat, juste bac akken ad awin aqcic, ad awin yiwen d aqcic d ameẓyan, d aqcic d amecṭuḥ, wwin-t ar lḥebs. Ferḥat, c'est un visionnaire. Yenna-awen-id yiwet tikkelt akken il a lancé un appel i Iqbayliyen, yenna-awen-id ilaq ad theggim des comités, enfin des vigiles di taddart, ad tɛassem ɣef yiman-nwen, ad tɛassem ɣef Iqbayliyen iḥemmlen taqbaylit-nsen. Nekkni, ay atmaten, nekk ad wen-d-iniɣ, nekkini d yiwen, ma xeddmeɣ ara la politique. Ḥemmleɣ tamurt taqbaylit. D ayagi kan i sɛiɣ. Wi akk yewwin ar lḥebs, mačči, c'est pas des politiciens. Ɛawdeɣ-t-id, nniɣ-t-id déjà une fois, wa s-d-ɛawdeɣ. Wi yewwin akk ar lḥebs, c'est pas des politiciens, ay atmaten. Wi yewwin ar lḥebs, aqerruy-ik a sidi, neɣ ay uqjun-agi, aqerruy-ik, ad ig Rebbi d tafellaqt ad k-iwten a sidi. Oh, wi akk wwin ar lḥebs, ay atmaten, mačči d la politique i xeddmen, meɛna d tamurt-nsen i ten-iceɣben, d tamurt taqbaylit i ten-iceɣben. Xeẓẓret tura, ad nxeẓẓret aṭas, aṭas n leḥwayeǧ. Hedreɣ-d yiwet tikkelt, nniɣ-d belli ayɣer, pourquoi l'isolement, pourquoi l'isolement des Kabyles, des Algériens? L'isolement, c'est-à-dire, serwlen-asen akk. Les étrangers, asmi d-xelqen akken terrorisme, aucun étranger ne peut partir en Algérie. Ugaden akk, ugaden akk parce que zellun, neqqen. Wigi d nutni i d-ixedmen exprès bac akken ad ḥizen Leqbayel, ad ḥizen les Algériens-agi am akraren, wa sen-xedmen akken i sen-iɛǧeb, ad ten-zlun akken i sen-iɛǧeb, yiwen ur d-yenṭeq ara, yiwen ur yezmir ad d-iqerreb. D'ailleurs, ssawḍen ar lebɣi-nsen. Ruḥ kan, ttawin-d axi des sociétés étrangères. Les sociétés étrangères-agi d-ttawin, am Icinwaten-agi d-wwin, ayen ur d-wwin ara Icinwaten tilawin-nsen? Ayen ur d-wwin ara tilawin-nsen ar tmurt taqbaylit? Qwan Icinwa bac ad ɣren-d lburdel. Bac akken ad ɣren-d lburdel. Ma bɣan ad xedmen le désir sexuel-nsen, ad ruḥen ar teqbayliyin, ad ɣren-d lburdel, parce que idrimen sɛan, ad ttxelliṣen-ten, ad ttawin tiḥdayin-nneɣ, ad ttawin tiqbayliyin-nneɣ. Wwin-d les Hollandais, xedmen le barrage-nni, winna Taxuxt, jamais nwala tilawin-nsen. Ttawin-d ixeddamen-nsen, ttawin-d ayna, wid i t-ixedmen akk, ttawin-d akk, amek i sen-qqaren akkenni, iqelwuca, mais jamais wwin-d tilawin-nsen, nuhni bac ad ɣren-d lburdel. D aya kan i d lmeqsud-nsen. Surtout, oui, je te demande pas de faire quelque chose, tu es en Algérie, moi je suis en France, je t'ai dit que ne fais rien du tout, justement. Ur xeddem ara, mais akwi-d, muqel d acu yeḍerrun, ur k-nniɣ ara xdem. Nekkini, nniɣ-awen-d iḍelli déjà, xedmeɣ-d un live, nniɣ-asen i les jeunes, qqimet tranquille, ur xeddmet rien du tout. Win i k-id-isteqsan liḥala amek tella, s teḍsa n wuglan, zmumeg-as ad isteqneɛ, in-as aql-iyi labas, fell-i yezga yuli wass, sseɛreq-as ayen yebɣa. Hḍer-as ɣef lǧebba d lkas, d wanda k-wwḍen leǧnas, ul-ik ur t-ssenɛet ara. Hada acu d-nniɣ i les jeunes, justement, iḍelli ur k-nniɣ ara bouger. C'est à nous de bouger. Nekkni qui vivent en France, teqqar tu vis comme un roi. Oui, je vis comme un roi, c'est vrai. Je vis très bien, ulac d acu ixuṣṣen. Akk wid yettɛicin di Fransa, di l'étranger, acu ten-ixuṣṣen? Lameɛna txuṣṣ-aɣ lḥaǧa ɣlayen mliḥ, lḥaǧa ɛzizen, ixuṣṣ-aɣ uṭriẓur. D acu d aṭriẓur-agi? Aṭriẓur-agi, c'est la Kabylie. La Kabylie d aṭriẓur. Xaṭer, quitte, ddunit d acu-tt, tu te sacrifies, mais ad tkecmeḍ s axxam, ad testeɛfuḍ. Nekkni, c'est la même chose. On se sacrifie dagi bac azekka ad nekcem ar tmurt-nneɣ, ad nili à l'aise, ad nili bien, ad nekcem, ad nawi lxir, s'il faut, ad nqeɛɛed tamurt-nneɣ, ad nɛiwen, ad nexdem tamurt-nneɣ. C'est normal, wagi ulac wa ɣ-tt-yekksen. Donc, ad d-iniɣ kan, wigi akka meḥsub akk, ilaq ara sen-nsemmeḥ, ilaq ara sen-nettrépondre parce qu'ils n'ont pas compris qu'est-ce que c'est qu'un immigré neɣ win i d-iruḥen ar tmurt n lɣerba, ixeddem les lives, ihedder ɣef tmurt taqbaylit. Ur ẓrin ara d acu-t. Ur ẓrin ara d acu-t. Nhedder ay atmaten, axir nhedder-d neɣ axir nessusem. Axaṭer ass-agi, lukan nessusem, ad teqqarem aha nsusmen, ara ttɛicin bi Fransa susmen. Imi d-nhedder, ad teqqarem diɣen taki d acuɣer i d-nehder. C'est normal ad nehder. Wa nehder, wa nemmarci, wa nɛeggeḍ, wa nejdeb, wa nexdem akk lmeǧhud-nneɣ alamma nliberi-d tamurt-nneɣ. Tamurt taqbaylit, ha, nekkini ayen nniḍen ur s-ssineɣ ara, ur s-zmireɣ ara. Voilà. Donc, nniɣ-d kra n leḥwayeǧ akkenni, daɣen takit, pourquoi Icinwaten-agi d-wwin akk ar tmurt taqbaylit, ur d-wwin ara tilawin-nsen, ur d-wwin ara wacul-nsen? Est-ce que c'est vrai, c'est des prisonniers i d-ttawin? Est-ce que c'est vrai, de la main-d'œuvre i ixuṣṣen i tmurt taqbaylit? Est-ce que c'est vrai, c'est les ingénieurs i nesɛa nekkni sont incompétents? Est-ce que d annect-agi i d lmeqsud-nsen? Lmeqsud-nsen bac ad ɣ-rren tamurt taqbaylit d lburdal. Les gendarmes-agi, les militaires-agi ttawin, ah, ayen ur sen-ttaken ara ixxamen d tlawin-nsen? Un brigadier de gendarmerie d'Azazga qui n'a pas ramené sa, lwacul-is. I wacu-t? Bac ad iprofiti i tlawin tiqbayliyin. Ah, les gendarmes qui se trouvent actuellement en Kabylie, tous des célibataires. Ceggɛen-ten-id, pas des célibataires, sɛan akk tilawin anda nniḍen. Ur sen-ttaken ara des résidences anda ara zedɣen d tiwaculin-nsen, bac akken ad ɣ-rren teḥdayin-nneɣ d lburdal, bac ad rren tamurt taqbaylit d lburdal. L'armée ttawin, i wacu-tt l'armée ttawin? I wacu-tt? I wacu ipulisen, annect-nni ipulisen, i wacu? Ha? Rebɛa, Azazga, quatre chemins, yiwen u quatre chemins, 25 ipulisen, bac ad xedmen la circulation. C'est malheureux. Un feu rouge, un feu tricolore, feu rouge, feu vert, feu orange, ad ixdem ccɣel-is. Kečč qqim daxel lkumisarya, xdem-d la caméra-inek, y a des caméras, win iḥerqen feu rouge, s lmatricule-nni ṭṭef-it-id, ceggeɛ-as aprusi, kkes-as le permis, akken i k-iɛǧeb xdem-as. I wacu akk annect-agi ipulisen? I wacu-ten? Ça se voit qu'ils sont pas d'accord, qu'ils sont des colonisateurs. Ẓran iman-nsen belli d aḥkam iḥekmen, amek ad d-iniɣ tura, d listiɛmar. Les Algériens, c'est de listiɛmar. Déjà, awal-agi Algérie, atan iffeɣ fell-as, atan la vérité tkumaṣi tettban-d. Le mot Algérie n'a jamais existé. Il a existé depuis d Iṛumyen i t-id-ixedmen. Atan a sidi, ccah deg-wen tura. Ahan tura nutni amek i bɣan xedmen, bɣan ad xelqen lǧens. Ad xelqen une race. Isem-is algérien. Une race algérien, isem-is arabo-islamique algérien. L'Algérie n'est pas une terre sainte. L'Algérie n'est pas musulmane. L'Algérie n'a rien à voir avec l'islam. L'Algérie n'a jamais existé. C'est l'Alger. Alger kan i existin. Hein? C'est l'Alger, ulac l'Algérie. L'Algérie-agi, xelqen-tt-id Iṛumyen, tracin-tt s la règle. C'est tout. D ayagi i yellan. Ulac-itt, ulac-itt. Bɣut neɣ qqimet. Tura tebɣam ad txelqem un peuple. Amek i s-txedmem le peuple-agi? Vous l'avez écarté, vous l'avez isolé. Terram-t dans une cellule d'isolement. Ad s-txedmem akken i wen-yeɛǧeb. Ur ttruḥun Iṛumyen, ur ttruḥun aynaten, amek i s-qqaren, les Allemands, ur ttruḥun les Anglais, ur ttruḥun les Américains. Ulac wi d-ikeččmen, ulac wi tebɣam ad ixaleḍ lǧens-agi, ala iɛerbuben-nwen neɣ leǧwameɛ-nwen. D ayagi i tettmekkinem ar les citoyens. Le citoyen, il n'a pas besoin d'écouter Allahu Akbar. Le citoyen, il a besoin d'écouter Molière, Baudelaire, Einstein. Il a besoin d'écouter Trump, il a besoin d'écouter Macron, il a besoin d'écouter tous les présidents étrangers, il a besoin d'écouter ce que pensent tous les étrangers de son âge. Ma isɛa 25 ans, il va correspondre avec des gens étrangers. Kun duqal mana, kun duqal mana. Tura, Zemmour atan izenz-iken-id. Éric Zemmour izenz-iken-id. D aḥunu fell-as. Akkagi tura tettergigim. Ahan ihi a wen-d-iniɣ une nouvelle. Il y a des anciens généraux qui ont fait un livre ɣef les généraux-agi yellan akka tura. Xedmen un livre. C'est une bombe. Ad wen-d-rnuɣ tayeḍ, Saɛid Bouteflika diɣ netta yesɛa beaucoup de secrets qu'il va divulguer. Ass-a, iḍelli neɣ send iḍelli, i s-yenna i le juge, yenna: j'ai beaucoup de secrets que je vais divulguer. Ad ten-id-divulguer uqbel ad t-nɣen. Wa teẓrem d acu-ten widak i ken-iḥekmen. Wa teẓrem d acu bɣan ad xelqen, bɣan ad xedmen un pays avec une mentalité incroyable, terroriste. C'est une mentalité terroriste. Ad k-ttawin ar lḥebs, ad k-xeddmen la pression bac akken ad teffɣeḍ violent, bac ad tenɣeḍ, bac... Mais c'est incroyable, ay atmaten. C'est incroyable, acu-t lǧens-inna. S lakul-nsen, s leǧwameɛ-nsen, s leqran-nsen, bɣan ad xelqen une race. Vous ne pouvez pas changer les Kabyles d'une autre race. Ad t-terrem arabo-baɛtist, neɣ algérien, musulman. Impossible. Les Kabyles, c'est des Kabyles. Les Berbères, c'est des Berbères. Imaziɣen d Imaziɣen. Icawiyen d Icawiyen. Itergiyen d Itergiyen. Wellah, lukan ad tafgem, l'Algérie-agi n'a jamais existé. Tesɛam rebɛa ičewčewen-nwen, iɛerbuben-nni d-yusan di Ccam, neɣ i d-yusan, neɣ arraw n Bextani-nwen, neɣ arraw n Bnu Hilal-nni, il y a 1% deg-sen, wigi akka terruyisim, tbeddlem-asen iqerray-nsen depuis 62, nekkni on va réussir ad sen-nbeddel iqerray-nsen, ad d-uɣalen d Iqbayliyen. Win iḥussen iman-is d aɛrab, ad s-nefk alɣem, ad s-nernu taqerɛet n waman, taqerɛet ibeccan n welɣem, ad iruḥ, ad isahel, ad yerkeb, ad yuɣal ansi d-yekka. Ma yeẓra diɣ ansi d-yekka, hein? Parce que la plupart des Algériens ur ẓrin ara ansi d-kkan. Question pour un Algérien, bon, si quelqu'un est africain, arabe, tu n'es pas, jamais k-d-yini d'ailleurs africain, hein? Jamais. Ar ass-a n wussan. Ahan bu tewwin-agi n yiẓẓan. Neɣ wagi wwin ar lḥebs, 3 ans i s-ḥekmen, uɣyul-agi n Ṭabu Karim-agi. Ccah deg-k. Anwa k-yewwin ar lḥebs? Anwa k-iḥekmen 3 ans? D widak akken i d taɛellamt-nni i tettɛeggiḍeḍ: mon drapeau, mon seul drapeau, c'est le drapeau algérien, mon seul drapeau. Atan drapeau-nni ɣef ay tettɛeggiḍeḍ, yewwi-kem 3 ans de prison. Ccah a wer tekkreḍ. Anwa ara tura, anwa k-iḥudden? Anwa? D widak i k-yewwin ar lḥebs ara k-iḥudden? Ur k-ttḥuddun ara. D widak akken i terkleḍ Iqbayliyen, tregmeḍ Iqbayliyen, teskerheḍ lḥayat i Iqbayliyen. Ad tawiḍ ayen, les terroristes s axxam-ik, ad txedmeḍ les photos, ad tencouragiḍ les terroristes, ha? Tekkateḍ i Ferḥat, tekkateḍ i Lwennas Meɛtub, tifeḍ-ten keččini, aql-ak-id di lḥebs. Lwennas Meɛtub ur yekcim ara lḥebs. Ferḥat xas yekcem lḥebs, yekcem-it ɣef lǧal n teqbaylit. Mais keččini tkecmeḍ ɣef drapeau-nni tettdifundiḍ akken i n Messali Lḥaǧ. Drapeau-nni i k-iskecmen ar lḥebs. A yiwen n ccmata. Kan drapeau kabyle, drapeau kabyle ur k-issekcam ara lḥebs. Neɣ drapeau amaziɣ ur k-issekcam ara lḥebs. Wagi meḥsub d wagi umi ḥekmen akka 3 snin lḥebs. Rnu-yas wagi le FFS diɣ, awcic-agi, neɣ isem-is, neɣ ɛeddi neɣ rebbak. Ma d argaz keččini, a yiwen n rxis. Ini-d anwi d baba-k i leɛnaya-k. Xdem-aɣ-d l'autobiographie-inek, ad nẓer anwi d baba-k. Ad nẓer d acu lejdud-ik. A yiwen n ccmata. Ur neẓri ara n wansi-k. Melmi akka d-tbaneḍ akka ar le FFS-agi tura keččini? Ad tcemteḍ le FFS, a yiwen n ccmata. Ad tcemteḍ le FFS. Ad tcemteḍ. Asḥab le FFS-agi, ad k-kkes rebbi-ines, ili-ken d irgazen. Voilà. D ayen kan i sɛiɣ ad t-id-iniɣ. Wala ar sɛiɣ kra n wawal nniḍen akken i niqal, ruḥen-iyi-d, zgel i bɣiɣ ad t-id-iniɣ. C'est des informations en plus i tmurt taqbaylit. Lameɛna atan, tikwal, à un certain âge, teẓram amek. Tanemmirt-nwen, aḥudd aḥunu fell-awen. Je vous laisse contempler ttejra-agi i sserɣen akken Waɛraben, tesserɣ ddewla Algérie. Melmi ara d-tessemɣiḍ yiwet n ttejra annect-agi? Attan annect-in, ay atmaten, un arbre comme ça. Attan teɛwej akk, teɣli ar lqaɛa. Muqel tugad iḥemmlen la nature. Attan tewweḍ ar lqaɛa, ay atmaten, attan tewweḍ ar lqaɛa. Ur tt-sseɣlin, ur tt-hudden, ǧǧan-tt. Twalam, wid iḥemmlen la nature. Tanemmirt-nwen, aḥudd aḥunu fell-awen. Ar tufat.